Mga trops. Hi, mga trops. Morning. Aga pa na yung bugtaw kay masimba kami anay. Shout out dito sa ano, sa mga katropa sa ano, sa Metropolis. Maharot. Shout out ulit sa pamilya ko. Ito, wala rin sa mga bata, bali ang mga bata, yung baligya namon, pigado rin yun, eh. Sa kwarta. Ang mga bata, batan-on man. Pero dapat antes maglakat, mamahaw kamo anay, hindi kamo masakitan tiyan. Ang inyo nga mga kalimutaw, hindi magpisok-pisok sa dalan, sa lakat. Kung hindi kamo, hindi masudlan tiyan ninyo, basi tumba mo, wala pilas. Kapadang mens na sa, ta nami? Wala pa sa mens, ah. Ako may ako nga balok. Ay, ngalan niya si Kiba. Ambot ko ano ni lahi, ah, basta mini pinscher gid man. Tama man niya. Gamay man siya. Tapos na siya. I-take naman. Mga trops. Amo naman si Peto. Amo na takay ko. Pupo. Ito na, ito na, ito na. Subscribe niyo sa YouTube. Kag mag-click sa notification bell, kag comment below. Para sa tanan, mga trops. See you. So guys, amo sa man na kay bag-o lang ko tapos panindog sa mga doggy namon. Amo sa man na kay masimba kami. Tapos, halong, halong kita tanan. Kag, this is the first Sunday of September. Ah, October. October, mga katubong, ah. First Sunday of October. Hello, mga trops. Amo na yung singsing nga suksukon ko. Nga amo na ginhatag sang misis ko sa akon. Ano ka palangga? Di dapat. Kaya may mos namin nakat. Dre! Hello, guys. Ito ba? Ako na porma doon, no? Ambot ko sa mga porma ko. Bagay daw. Para kung magsimba ta, komportable, tabla. Ah, Jay? Hi to everyone, Jay. Hi. Ano siya? Yes, sige, ano? Bag-o lang tapos, ano, simba. Ari kami sa balay ni Manang ko. Nami diri kung magsimba kay libre kaon. Tapos pag-uli mo sa balay, matulog ka na lang, may ganda, no, relax lang na. O, asawa ko ga, lagi pro pasiplat, ah. Supportive na wife ni subong sang sa una. Sa first vlog ko, no, busy pa siya, pero subong siya na gakuha camera sa akon. Ayos. O, tumawa ta. Shout out sa saging, sa kamote, kag sa pinakbet. Thank you gid sa magulang ko. Yan ang balay o. Ay, ano, i-promote ninyo nga YouTube channel. Sa Pikat Wins. O, sa Pikat Wins, ha? Mama, say hi, ano, Mama? Ah, yun, last na, Mama. Shout out gali sa mga nagsimba. Halong kamo puli. Kabay pa nga bugayan kita sing Ginoo sa adlaw-adlaw mga blessings nga gaabot sa aton. Kag shout out sa OFW. Basi matingala kamo, permi ko ga-shout out sa OFW. Ang OFW, sila na nga manug-obra sa iban nga lugar. Dako na ila contribution sa aton nga lugar. Tungod nga, no? Proud to be Filipino. Tungod nga halos sa bilog nga kalibutan, damo sa mga Pilipino nga bisan diin na nga Pinoy. Shout out sa inyo, kag God bless sa inyo mga pamilya. Kag dugay-dugay mapuli na kami, ah. Tapos kaon. Hindi kami magpuli mintras hindi kami busog. Ay, kanami gid na basta maglagaw, basta libre. Ah, sige, bye na. Ay, mapuli, mapuli.